Tun tprcham raan Kchiir Laaika va Nowlam Knowl Maa 9. Pau bule, pau klek mii rek. Malam 1. O Israel nau rek, arya chaan. Tunni va Jordan arkaan naan hin va mru kdang lang lang klok chati mii rek ungu ol kuk don da khupi rek knek kchung ngi ksa mii rek pnchau pthi da paam au thu klut rang in pti. Malam 2. Mii rek ka klin ksang mrung kni Anakim surul mii rek naan ni adu di dok in mmaan mlei thu Anak surul mii rek ang thang va ku krip pngam rang da dida ndu the in pau adu aryak dok in. Malam 3. Ava leiyi tunni naan du di rang a adu suk in ni mri ruri da kset ra naan Mukpu rinpu ava mei ktung lulu. Mmaan ngi ayu ke yopik in don le akhut in pnen snandi Mukpu pau rel dok dil ktroyi naan ni nam kthet in ti don le rei pnthom da pnchau pthi da kbai set ki kdong slam ra. Malam 4. Ungta naan Mukpu rinpu ngi adu suk in ki klok chati mii rek mrei pnthom pthi dok dili aplung ril thu hantok kdi ngi bin sman neiyi mkinrit mii kurthut leiyi paam hava thu Mukpu ngi mlu tris da paam dot pik sa kdi ngi plung ril sman atolit pme. Hava paam thu kpal mii rek ka kthak ma nong ngi tim chda aulei Mukpu ngi dorei pthi mrei dorei pnchau pthi. Malam 5. Naan arin kinrit mata ktha mii rek akurthut lei ini paam thu adut tithi in ava pme pdainu kthak ma nong ngi tim chda aulei naan Mukpu rinpu ngi ru arit pik inda dorei pthi lam. Ungu ava klung ngi naan apale Abraham, Isaac ungu Jacob hin mpau rel dok ava da purkum. Malam 6. Ava leiyi naan Mukpu rinpu ngi hava paam ktha dot pik sa ina naan arin kinrit lei in pme tidit adu di raan. Mleija naan a plung ksel mii rek in pti. Kbok laayi ta khepang thu Mukpu rinpu plung thit na nong atlot in tidit naan ni adu di raan. Naan ni Egypt paam thungki akun sundat inki kupchun ni tunni kpha thu hal tam in tinu Mukpu adap sul cha en. Malam 8. Horeb thu naan ni Mukpu plung thit na nong klo in tinu Mukpu plung thit ti kdiau ter chaan pti. Malam 9. Neiyi bungpi tun Mukpu hin naan tumra paurin na lungphel krlang ra kahan pha thu bungpi tun ni ni 40 yan 40 kseng nu then di ksa kne kma antok seng sdat nu ka amping. Malam 10. Ungta kunpun niti bungpi thungki mei ktung thu Mukpu ngi naan hin pau mda the pau na rek ava rinpu khut sel kat ti lungphel lungphel kni tun ni kjit da mpi da. Malam 11. Ungu ni 40 yan 40 mtut thung va Mukpu ngi paurin na lungphel kni ya nei kihin mpi da. Malam 12. Ungta Mukpu ngi kihin theda, irip teng ra hava thungki ungnot ti jung mleija, nang ngi Egypt paam thungki adut thu thi mii rek kinrit ma nong mthlot ena, mmaanni sa thla sa lamda, nei kpau ren lek lamda, lam dil kerhel slama. Malam 13. Ava daat ma Mukpu ngi hanta theda, nei hava mii rek ka kdei dok lama, asu, mmaanna lol kkar mii rek lam tida. Malam 14. Nei mhai tlinda hava kol tiki mming in mkheng pnul pthi nira, e yau pthi dok lam ni, ungu mmaan hin va rup tang cha ti klok khat nang thung ngi pthuk chni. Malam 15. Ava leiji bungpi tun ki mei ktung me dati nei kdel kinle teng nu khut thu paurin na lungphel kni sin nu bungpi tun ki arjung trumping. Malam 16. Ungu aksut in thungta naan Mukpu rinpu le sut dak inti pnu thla in pti. Naanni silsun thla khat sateng in tinu Mukpu pauren le kat le dak inti dil kinle chaan pti. Malam 17. Ava leiji nei khut lungphel kni kdu sin ava var thinu ungta amai ini kui pthi ava naan amik kat ini du di in. Malam 18. Au dili naanni pnu thla in tinu Mukpu hin kṭha manong adu thlot lei ini Mukpu plung thida. Au leiji vei khat noli nei Mukpu angi tkum nu ni 40 jan 40 then then dik sak nek ma ktham chnu. Malam 19. Naanni Mukpu plung tipthit in tinu mplung thit ren leiji ayu ke yau ran kersim da ungbi kdung ngi kuplung jing chda. Pdainu ava nit thung rukva Mukpu ngi maria pik nol da. Malam 20. Ungu Mukpu a kdung re ni Eron plung pthit psuk da e yau num da ungbi Eron tun rukva nei rin ktham pik chnu. Malam 21. Au dili kdung ngi pnu adu arve naan silsun thla adu sak in ava nei lau nu krong dati mei thu bung ka pthi nu ktui dati kroi nu mpurvut ava bungpi di thlang klung thu kdo piu pthi. Malam 22. Ungta Tabera le Masa thung ungu Kiborath Tava thung rukva naanni Mukpu plung thit na nong adu thlot in. Malam 23. Nei aduk pik sa in paam ava ichat inra kṭha ngi asop lozik dok in dida Mukpu ngi Kades Barnea thung ki atsi in thungta naanni Mukpu rinpu pauren ava hal tam naan tinu eng knat psuk inti mpau na lek inti mma ava krin cha thlo man ti. Malam 24. Mleija nei akphak dat inki kuptrun ni tuni pha thu naanni Mukpu hin hal tam thlit in tinu ka'am in pti. Malam 25. Mleija Mukpu ngi e yau lam nik di dida. Ndo the leiji nei ni 40 jan 40 thu Mukpu angi kaktham chra tkum nu. Malam 26. Ungu Mukpu hin nei hanta rin ktham chnu, O Mukpu rinpu, na rutan klin lang lang e Egypt paam thung ki tren thu pik slam ti, na khut rutan ni aduk thlan pik cha na ami Israel nau rek va mhai eyo pik slam mau. Malam 27. Mmaan plung psai, plung that ma, mupnu thla inna alek set me kdingi mhai bin piksau. Ungu na asra or Abraham le Isaac, Jacob hava mmaan mhai bin pak piksau. 28. Mleija na do tren thu pik na klok paam mii rek ki mmaan Mukpu ngi mpau ren doka paam tlun trip sang lam me dopder lam leiji bo laiji tip vet lamda me e yo thut inna didon le kthe lam ra. Malam 29. Leija hava mmaan na anau le na amii rek na akhut rutan klin lang lang kheng tu kiltringi odu tren thu pik lam. Valim abangi tuni ki tprcham in Nowlam Knowl maa 9 ava bang krua vaksi la ka tprcham kriya sakin kain ban kong si song su chan pisan sa Jisu. Amen.